आप लोगों से भी अनुरोध है कि अपने घर के ऊपर तिरंगा जरूर लगाएं। हमारे सरकार के आदेशानुसार अपने प्रोफाइल फोटो पे भी तिरंगा जरूर लगाएं। सरपंच साहब, राम राम। आओ, आओ प्रभुदा, राम राम। कायो, यो झंडो कई लेवण लगाड़ राख्यो था वां ऊपरा? अरे, के थान मालूम कोनी कई? अबार आपणी सरकार है नी, मोदी जी अबार अनाउंसमेंट करियो, हर घर तिरंगा चालेगा, 13 थी 15 अगस्त, हर घर एक तिरंगा लहराओ अब की बार। ने प्रोफाइल फोटा पे भी, मोबाइल में जो प्रोफाइल फोटो रे नी, वां भी तिरंगा डीपी लाको। अरे यार, मन तो मालूम ही कोनी ने, मां सोरा मन तो कोई कीधु कोनी। कशी बात कर रहा है प्रभु, था के टीवी नी देखी कई? अरे, टीवी तो रोज देखूं या, पर सोरा मां है के समाचार इन सलाड़ा दे मन। हाँ, वा, अबे तो हुनिल दू के, आका गाम में तिरंगा, ने आज 15 अगस्त है, तो के, हाँ, मैं तो दो-तीन दिन वही लगाड़े, थाना की किने मालूम ही नी पड़े गई, थाने घर में। अरे, अरे, गलती वही गई हो, मन मालूम नी थी, मु अबारे जाइन तिरंगो लहराऊंगा। असो, इस तरह लहरानो के थाए लहरे राखे इधर? हाँ, इधर है। सरपंच साहब। हाँ, बोल, कई वायु? कई थाने कई सूचना प्राप्त वही कि नी वही? कसी सूचना? अरे, काले 15 अगस्त है नी, तो वां पंचायत पे झंडो फेरावांगा, तो थाना नाणु है, मंत्री ने भी कहिजो। का 15 अगस्त काले है कई? हाँ। अरे, मु अबार रो हमजो देखा है, वो कई थोड़ो तबीयत डाउन होई गई ने, मु घर में उत्तो तो मालूम भी नी पड़ी। हाँ, वा, अबे तो सही याद आई गयू के काले है, ने आई जाजो टेम पे, ने प्रभु कक्ष थे आई जाजो। हो, आई जाऊंगा। ने एक और बात, आपणे घर की छत पे आना सरपंच साहब लगाड़ राख्यो ने, ऐसा झंडो लगाड़जो, हाँ। अरे, मैं कई दूं वणा ने, लगाड़ा रोना लगाड़ी तू वणा के मालूम ही कोनी है। अरे हाँ, लगाड़ दूंगा, टेंशन मत लो थे। अबे मन मालूम पड़ी जावा, मतलब झंडो लागी जावा। कतरा पया मल रो झंडो? खाली 10 रुपया मल रो यो, ले आजो, लगाड़ीजो। ने एक और बात, वां अच्छी तरह करती राष्ट्रगान रो यो वेगा, ने झंडो फेरावांगा, राष्ट्रगान वेगा बढ़िया, ने फेर लड्डू भी बंटेगा। अरे हाँ रे, सब मालूम, हर साल वही रुए, पर राष्ट्रगान गावा ते नी, न्यू एक और बात हुई जा मारी, खाली एक ज सोरू गावे राष्ट्रगान, और कोई आपणे कोई नी गावांगा। हाँ, एक ज ने बोलाड़ा, कई एक थोड़ू शेड्यूल होने तो करेगा, अच्छू गावेगा वो। हाँ, सही बात है। वाह, ठीक, मु चलू, मु योज केवन आयो तो, और वही सब दूर सूचना दे दूं गामरा ने। वाह, सरपंच साहब, मु भी चालू, मां घरे झंडो फेरो मु भी जाइन। हाँ, ठीक, जाओ। आप लोगों से भी हाथ जोड़कर विनती है, अपने घर पे तिरंगा जरूर फहराएं और अपने राष्ट्रगान का गान करें। राष्ट्रीय ध्वज ही हम सब एकता का प्रतीक है। तिरंगा हमारी जान, शान, आन, बान, शान सब कुछ है। इसका आदर करें, कहीं नीचे गिरा हुआ हो तो उसे उठा लें और बच्चों को समझा दें कि तिरंगे को नीचे ना गिराएं। ये हमारी राष्ट्र की एकता का प्रतीक है। और भगवा रंग भी हमारे लिए बहुत ही अच्छा मान्यता है, हमारा हिंदू धर्म का भगवा रंग, तो उसे भी अपनी छत पे जरूर लगाएं, भगवा झंडा। धन्यवाद। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, 75वां आज़ादी का अमृत महोत्सव की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।